Rü nüxü̃ charümoxẽ taãẽãcü ñaã chaueneẽgü i namaã nuã chaxũ i Campo Alegrewa ta i toma tamaẽ̱xpü̱x. Rü ngẽmaãcü taxü̃ taãẽ nuã tangugü nawa ñaã comunidade Porto Velhogu ãégaxü̃. Rü ngẽmaca̱x rü ñaã equipe rü nütanüxü̃ chocuxü̃ rü wüxi i taxü̃ taãẽ nixĩ chaueneẽgü i Tupanaãrü oremaã ya nixĩ rü naxca̱x ngúexü̃. Ngẽmaca̱x nawa chanayaxu i taxü̃ taãẽ rü namaã nuã chaxũ rü taãẽãcü nuã nangẽxmagü i nüma rü nanaxü i puracü i Tupanaãrü naxca̱x nangúexü̃. Rü ñaã natücumü i wüxigu chocuxü̃ rü nawa naxĩ i wüxi i nachica toma rü Campo Alegrewa ta i tamaẽ̱xpü̱x nixĩ ta i ngẽma i nawa naxĩ tamaẽ̱xpü̱x ta i tarüxĩ i chaueneẽ i Nínivegu ãégaxü̃ i comunidade ngẽma nixĩ na i. Rü ngẽmaca̱x taxü̃ taãẽ na wüxiwa tangẽxmagü rü wüxi taxü̃ taeya̱x i Peruwa nixũcü Bella Vistagu ãégaxü̃ i comunidadewa nixũ i taeya̱x i toeya̱x rü taxü̃ taãẽ nixĩ na namaã nuã tangẽxmagü wüxiwa rü ñaã natücumü. Rü ngẽma i nixĩ naxũxü̃ i wüxi chaueya̱x ta i Vila Nova i Santa Ritawa ngẽxmaxü̃ i comunidade. Ngẽmaca̱x taxü̃ taãẽ na wüxiwa tangẽxmagü namaã rü taãẽãcü nuã chaxũ namaã na choxü̃ nataãẽ na ya choxü̃ ta naxĩ rü marü tanuxmagü ñu̱xma nawa ñaã comunidade ngẽmaãcü nuã tangugü rü Tupana yima nüxü̃ cuácü na ñuxãcü ta nuã tangugüxü̃ rü marü toxü̃ nuã nana rü nuã toxü̃ nangẽxmagü i ñu̱xma rü taxüchi taãẽ nixĩ choxü̃ i chaxü̃ pa chaueneẽgü rü i chaueyaxgü rü aurima chataãẽ rü nümagü ñaã chaueyaxgü i nuã ngẽxmagü i chaueneẽ i taxre rü tama chanangechaü̃xẽẽ chaxna nuã changẽxmagu i noxri rü noxü̃ changechaü̃ rü ñu̱xma rü ñaã nuã ngẽxmagü i natücumü rü ñaxchi chaueya̱x Anilia rü toma nuã uxü̃ i noxri choxü̃ ta uxü̃ rü wüxi chaporaxẽẽ ngẽmaãcü na i ĩãchixü̃ na nuã ixĩxü̃ rü aurima na chataãẽ ñaã natücumü. Ngẽmaca̱x pa chaueneẽgü i ñaã i orawa nuã tangẽxmagü 12 horas e 30 rü ngẽmaãcü ñu̱xma rü yüxüarü tamaẽ̱xpü̱x rü arü tocuchiwa tangẽxmagü. Ngẽmaca̱x taxü̃ taãẽ nixĩ ñaã chaueyaxgü rü nawa naxĩ i ngúexẽẽ i tae i buxü̃gü na nangúexẽẽxü̃ i igrejawa rü marü tümaxã nidexagü rü ñu̱xma rü ínichaxãchi ta nüxü̃ narüchau ngẽma na tümaxã nayuxü̃ yiĩxü̃ca̱x 2 horas tarde inaxügü i puracü i Tupanaãrü ngẽma nixĩ taxü̃ taãẽ choxü̃. Erü nüxü̃ chadau nawa i guxü̃ma i ñaã puracü i naxügüxü̃ i Tupanaãrü rü marü ngẽmaxü̃ i nidarü naxca̱x ítangugü a buãxtagü rü mamagü rü na papagü yima naxwa̱xewachi wüxi rü taxre íngu rü marü ngẽma nixĩ i puracü i naxügüxü̃ ñaã chaueyaxgü ya nixĩxü̃ i ñaã natücumü rü wüxi i mexẽchixü̃ nixĩ. Ngẽmaca̱x pa chaueneẽgü rü ngẽmaãcü pexü̃ charümoxẽ namaã i taxü̃ taãẽ ñaã na tangẽxmagüxü̃ i taxtüacü i rio Jacurapá ñaxü̃gu ãégaxü̃ rü ngẽmaãcü rü wüxi i mexü̃ nixĩ ñaã chaueyaxgü rü taguma nüxü̃ nadau i ñaã natü i nuã ngẽxmaxü̃. Ñu̱xma nadau na nuã nangẽxma na ya tichopetüxü̃wa rü murerunecü rü nanaḇaixãchie rü aurima ñaã ta taitaü̃gü rü ngẽmaãcü tachocu rü nuã tangugü marü, marü nuã wüxiwa tangẽxmagü. Ngẽmaca̱x taxü̃ taãẽ nixĩ rü taxü̃ca̱x ñaã chaueya̱x i Anilia rü marü nuã ngugümachi tanangõ̱x rü taguma ya nango̱xne ta ngugümachi rü marü tanangõ̱x rü na nataãẽ. Erü noxri rü nangẽxma ta tanachibüxü̃ ma guxü̃wamare nachibü naxca̱x Tupana arü benção nataxüchi. Ítixĩgütanüwa rü marü ngẽmaãcü rü tanangõ̱x i namachi i ya taxuxü̃ tango̱xne ta ñuxgacü. Ngẽmaca̱x pa chaueneẽgü rü ngẽma pexü̃ chamoxẽ namaã i taxü̃ taãẽ moxẽxü̃chi naxca̱x i guxü̃ma ñaã nuã nuxmagüxü̃ i chaueyaxgü rü ngẽmaãcü rü na chataãẽ namaã rü nuã wüxiwa tangẽxmagüxü̃ daa nuã üxü̃ne ya ĩpata rü meãma napee rü taxuma nangupetü mei na nayuexü̃ rü ngẽmaãcü rü yixcama rü tá nayaxu rü nicue̱xegü rü migaxü̃ tá naxü rü tá naduexegü ñanarü. Ngẽmaca̱x ngẽma nixĩ i taxü̃ taãẽ taxuma nataxu erü íningugütanücü i poxi rü nucuẽxü̃ rü chixnügü rü tomachigü i ngẽxmaxü̃ rü iru i dauxü̃gü rü uigü. Taxuü̃ma nataxu rü tama nagoxegü rü tama nabegü namaã narüxĩnü ñaã puracü inaxügüxü̃ rü taxüchi taãẽ. Ngẽma nüxü̃ charümoxẽ ñaã orawa rü ñaã dexa i nüxü̃ ixĩnüẽxü̃ rü ngẽxma chaxü i ngẽxma chama nixĩ nuã changẽxmaxü̃. Chauéga rü ṯacü Sisto Tomás da Silva. Chaucü̃ã̱x rü chama rü wüxi i Axchi Ĩxü̃ rü Taremücü rü Gonaücüchiü̃. Rü ngẽma napexe charümoxẽ pa chaueneẽgü i nüxĩra. Ngẽmaca̱x rü taãẽãcü ngẽma chaxü i ñaã dexa rü moxẽxü̃chima Tupana türüngü̃xẽẽ a guxãma na nuã i nuxmagü rü ngẽma chaxü rü moxẽxü̃chima chaueneẽgü.